أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب. إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر، يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم؟ النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ТӀаккха боху Аллах Азза ва Джалла сурат Хьадж чохь: «ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض». Хьуна ца хаьа, я Мухьаммад? Хьуна ца хаьа боху, хьуна хаа ма хаьа боху маьӀна ду кхузахь. Хьуна ца хаьа боху, хьуна хаа ма хаьа. «أن الله يعلم ما في السماء والأرض». Аллахьана хаа ма хаьа стигалахь мел дерг а, латтахь мел дерг а. Стигалахь долчунах, латтахь долчунах, массо хӀуманах лаьцна долу Ӏилма дуй, хьан Делехь дуй, хьуна хаа ма хаьа боху цо. «إن ذلك في كتاب». Иза ду хьуна дӀаяздина. Лавхьул Махьфуз дуй? Лавхьул Махьфуз чохь Аллах Азза ва Джалла дӀаяздина ду хьуна шадерг. Ӏеламнаха маратибул къадр олу цунах. Къадр дуй, предопределение, оьрсийн маттахь аьлча. Аллах шадерг хууш ду-кх, дӀаяздина ду-кх. Аллахьана массо хӀума хууш ду. ТӀаккха цо дӀаяздина иза. ТӀаккха цунна лиъна, тӀаккха цо кхоьллина, иштта олу цара. Маратибул къадри арбаъ олу цара. Ал-Ӏилм, Аллах массо хӀума хууш ву. ТӀаккха ал-Китаба, цул тӀаьхьа цо шена хууш дерг дӀаяздина Лавхьул Махьфуз чохь. Цул тӀаьхьа цунна лиъна иза, шена хиънарг кхочуш хилийта. Цул тӀаьхьа цо кхоьллина иза. Иштта хьадогӀуш ду. Аллахьана Азза ва Джалла шадерг хаьа. Цундела тӀаккха цо шадерг яздина хилча, ахь хаттар даккха кхоллало. Шадерг яздина хилча, сан хӀун бехк бу, сан карахь хӀун ду? ХӀан-хӀа. Цунна шадерг хаьа. Цунна хууш дерг дуй, иза хьуна гучудоккхуш ду цо иза. Хьо кхоьллина, шадерг хууш верг ма ву иза. Ахь хӀун дийр ду, ахь хӀун хоржур ду, хаьа цунна. Харжам хьоьга белла а белла. Цундела шен Ӏилманехь хууш долу хӀума дуй, и хьуна гучудоккхуш ду-кх цо. Хьуна къематдийнахь ялсамани йогӀучарна ялсамани хьан йогӀу, дӀало, жоьжахати йогӀучарна жоьжахати ло. Ахь эр ма дарий, ас дина доцучунна царна, хьайна хиъначунна царна хьукам хӀунда дина ахь, ца алийта, олу Ӏеламнаха. Аллахьана хууш долу хӀума дац, иза хьалхе хууш долу хӀума, ахь дина, ахь хӀун дийр ду хаьа цунна, и ду иза цунна хууш дерг. Амма харжам хьоьга белла. Лаам хьуна белла. Хьан лааман тӀехула Аллахьан лаам бу. Иза ду. «ألم تعلم إن ذلك في كتاب». Шадерг дӀаяздина ду хьуна. Массо хӀуманах лаьцна хууш ду хьуна, шадерг дӀаяздина ду хьуна. إن ذلك على الله يسير. И шадерг Аллахьана атта ду хьуна, баха цо. И массо хаа, и массо дӀаязда, массо Аллахьана атта ду хьуна. ويعبدون من دون الله. Цара Ӏибадат до, оцу мушрик наха, Аллахьана ца деш. Хьанна до цара? ما لم ينزل به سلطانا аьлла. Цара Ӏибадат до, цунна Ӏибадат дан деза аьлла Делера доьссина цхьа бух боцу хӀуманашна Ӏибадат до цара. وما ليس لهم به علم. Шайгахь цунна Ӏибадат деза аьлла цхьа Ӏилма дац царгахь. Ӏибадат дечу хенахь, Ӏибадат дечу хенахь хьуна Аллахьах лаьцна Ӏилма дуй, иза хьуна накъли хила еза, бара Ӏеламнах. Делера хьакхача, хьуна пайхамаршкахула хьакхаьчча бе ма дац Ӏилма. Делах лаьцна, Ӏибадатах лаьцна хӀума. Хьо кхоьллина волчунах, Халикъах лаьцна. И Ӏилма хьекъалца тӀекхуьуш дац и шадерг. Цхьацца хӀуманаш ду хьекъалца тӀекхуьуш вайн динехь. Амма шадерг дац, дукхахдерг накъл ю. Аллахь Азза ва Джалла шех лаьцна Ӏилма, шен жайна муха до, шен дош хьуна дуьнен чу дӀакхачадо. Хьоьга Делан жайна хила деза хьоьгахь, я Дала ваийтина пайхамаран къамел хила деза хьоьгахь. Цунах накъл олу, хьакхаьчна долу. И хьакхаьчна долчунца бен хуьлуш ма дац дин, динехь долу хӀуманаш. Хьекъалца оцу хӀуманна тӀекхуьуш ма вац хьо. Хьекъалца хьуна Дала доссина дерг, иза хьекъал делахь, и нийса ду, и кхочуш ду хаа. Амма шадолу хьекъалца хьо тӀекхуьур ма, тӀекхуьур вац. Цундела бо, царна, цара Ӏибадат деш бу, уьш Ӏибадат деш балахь а, царна Ӏибадат деш бу уьш, цӀушна, идолашна хуьлий, малхана хуьлий, буттана хуьлий. И Ӏибадат дан деза аьлла бух мичара бу? Ӏибадат бохуш хьо кхоьллина волчунна хьо муьтӀахь хилар бохург дац. И Ӏибадат дайш ма яц хьа. Оцу хьо кхоьллина волчуьнгара хьоьга хьакхаьчча цхьа Ӏилма хилчий бен, цхьа бух хилчий бен. И муха хӀуманаш ду? Я жайна ду Къуръан, я цо ваийтина пайхамар ву. Хьалха Мусана Товрат делла, и Товрат билгалдоккхуш Муса ваийтина. Ӏийсана Инжил делла, и билгалдоккхуш Ӏийса ваийтина. ТӀаккха Даудана Забур делла. Вай Мухьаммадана Къуръан делла. ТӀаккха хьо Ӏибадат деш валахь а, хьо цхьана Ӏибадат, хьанна дан деза хьо Ӏибадат, хьо кхоьллина волчунна. А муха хаьа хьуна хьо кхоьллинарг мила ву? Ши некъ бен бац. Хьо кхоьллинчуьнгара къамел хила деза хьоьга жайна кхаьчча, я цо ваийтина пайхамаран къамел хила деза хьоьгахь. И къамел дац цаьргахь, ва Ӏибадат деш бу уьш оцу цӀушна, оцу идолашна. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا. Царна Ӏибадат дан деза аьлла, уьш Дели бу аьлла, цхьа а бух ма бац цаьрга кхаьчна. وما ليس لهم به علم. Я цхьа а Ӏилма а дац цаьрга цунах лаьцна. Цаьргахь дерг хӀун хилла? Шайн дайша лелийна бохуш Ӏибадат деш хилла-кх царна. Тхан дайша лелийнарг тхо лелийчхьана дойла. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله, ахьа цаьрга аьлча, Дала доссийна долу Къуръано бохург де аьлча, قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. ХӀан-хӀа, тхо тхан дайша лелийнарг лелор ду оха. Цу тӀехь, тхан дайша лелийначунна тӀехь дезар ду тхо, цу тӀехь дӀагӀур ду тхо. إنا وجدنا آباءنا على أمة. Тхуна тхан дайша цхьана дин тӀехь карийна, وإنا على آثارهم لمقتدون. Тхо церан лараш тӀехь дӀадоьлхуш ду аьлла, олуш ла цара. Масийтта аят ду и. Ахьа цаьрга иза бен кхин цхьа а, цаьрга кхаьчча хӀума дан а дац, дайша лелийначунна тӀе дӀабоьлхуш бу-кх уьш. Нийса балахь, бацахь, бакъ чулахь, дацахь, иштта хила везаш ма вац. Мушрик наха лелош хилла иза. Массо а заман догӀуш ма ду и аяташ. Дин хӀун ду? Дала бохург, пайхамара бохург ду-кх. Вай дайша бохург Дала бохучунца, пайхамара бохучунца догӀуш далахь, иза ду дин. И догӀуш дацахь, дин ма дац иза. وما للظالمين من نصير. А зуламхошна, царна цхьа а тӀегӀотта цхьа а хир вац, мушрик нахана, царна моттахь, шайн и цӀуш, шаьш Ӏибадат деш йолу и хӀуманаш, царна шайна тӀегӀуттур бу моттахь, гӀуттур бац уьш, боху. Цхьа а хир вац царна тӀегӀотта. Царна тӀегӀотта цхьа а гӀоьнча хир вац, боху. وإذا تتلى عليهم آياتنا, ахьа цаьрга аьлча, ахьа царна доьшучу хенахь тхан аяташ, Къуръан ахьа цаьрга доьшучу хенахь, хьажахь, хӀара Дала доссийна, Делан дош ду хӀара. ХӀара къамел а, наха деш долу къамелах тера а дац хӀара, я шиӀр, байташ яц хӀара, я обычный къамел дац хӀара. ХӀара Делан дош ду хаа ма хаьа царна, оцу Къуръанан назм йовза ма йовза царна. Валид ибн Мугъирас ма аллара: وإن لحديث محمد لحلاوة، وإن عليها لطلاوة. И Мухьаммадан къамел ма мерза ду, ма хаза ду иза. وإن أصله لمغدق، وإن فرعه لمثمر аьлла. Цун бух муха бу аьлча, стоьмаш луш бу аьлла. Цун тӀехула муха аьлла, стоьмаш латуш бу аьлла. وإنه يعلو ولا يعلى аьлла. Массо а къамелан тӀехула ду, и цун тӀехула къамел дан а дац аьлла. Уггар чӀогӀа долу къамел шайн КаӀбати дӀа а тухуш ма Ӏийна уьш. Шаьш байташ, уггар чӀогӀа аьлла, хьенехко аьлла бо, цул чӀогӀа аьлла байт яц, хьенехко хӀара аьлла, важа аьлла, вож дӀа а тоьхна. ХӀинца ма ю церан йоьш, жахӀил заман чу дуьйна. Цундела цун къамел массо а тӀехула дуй хууш ла цар. وإذا تتلى عليهم آياتنا, ахь аяташ деш хӀу дора цар? تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر. Керстанийн яххьаш тӀехь оьгӀазло гора хьуна, гамо хаалора хьуна, цабезам хаалора хьуна, хьагӀ хаалора хьуна. Муха бара аьлча, يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. Тхан аяташ доьшуш болу и нах ба, бусалба нах шайн аяташ доьшучу хенахь, царна тӀекхета кийча бара уьш, цара лата кийча бара уьш, уьш дӀахьакха реза, кийча бара уьш. Оццул чӀогӀа ца деза керста нахана ахь аяташ доьшучу хенахь, ахь Делан дош доьшучу хенахь, Делан дин доьшучу хенахь. ХӀунда аьлча церан дегӀан лаамашна дуьхьал догӀуш ду иза. Церан дегӀан лаамаш совцабо цо. Цара лелош болу некъ галбаьлла хилар гойту цо. Ялсамани боьду некъ хаза балахь, хьан дегӀан лаамаш юхатоха безаш бу. Дала бохучунна тӀаьхьаваза веза, пайхамара бохучун суннатана тӀаьхьаваза веза. Ламаз дан деза, марха кхаба деза, АллахӀаца накъост хӀотто ца веза, риба лело ца деза, къаьркъа мала ца деза, зина дан ца мега, а цунна ши гӀол ма веза. Дала бохучунна тӀаьхьаваза везаш хила, пайхамара бохучунна хьан дахар цунна дӀанисдан дезаш хила, и ца деза царна. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم. Ахь алахь царга, я Мухьаммад, ас дийций шуьга, хӀинца ас доьшуш долу аяташ шун новкъа дуй, оцу аяташел, оцу Къуръан шун новкъа долу, Къуръана, Къуръан доьшуш берш а новкъа бу-кх шуна, цул шуна кхин а новкъа хир дерг дийций ша шуна? Ахь алахь царна иштта дог далуш церан. Хьан иштта чӀогӀа дог эча буй уьш Къуръан доьшуш хилахь? النار وعدها الله الذين كفروا. النار, цӀе аьлла. Ӏарбоша шун деш ду. Цара цхьа хӀума билгалдала къамел юкъахь, цхьа коьрта къамел дац, и хьалха олу цара. Хьо тидам байта. النار аьлла, цӀе йогӀун аьлла. ТӀаккха وعدها الله الذين كفروا. АллахӀа ша кечйина хир ю аьлла керста нахана аьлла. الله وعد النار للذين كفروا, иштта къамел, иштта, обычный къамел иштта хир дара. АллахӀа цӀе ю керста нахана кечйина хир ю аьлла. Делахь цара хьуна хилла дерг хаа бохкучу хенахь, البشرى олий, кхаъ боху олий, тӀаккха хилларг дуьйцу цара. Тада къамел لجذب الانتباه олу цара, хьо тидам байта къамел. Цхьаболу гиний шун къамел деш болу нах? Цхьа къамел дулдале, цхьа уггар хьуна хазахеташ, уггар цхьа хьо тидам байтар бу ша къамел дой, цхьа дош олий. Цул тӀаьхьа массо а наха шовкъе хуьлу, хӀун ду те, хӀу ала гӀерта те. Вай дуьйцучунца, вай лелачунца хӀу цхьа ю те кхунна олий. Иштта бой, النار, цӀе ю шуна боху цара. ВучӀара кхаъ бохуш цара. وعدها الله الذين كفروا. Кечйина йолу АллахӀа, хир ю аьлла йолу АллахӀа керста нахана. Хир ю аьлла кхерам тесна йолу. وبئس المصير. Ма ирча верза меттиг ю иза. Ма ирча, шу гӀур кхочур долу меттиг ю иза. Делан дин ца дезаш верг вац, цунна дан хӀума дан дац. Хьуна дезахь ца дезахь, Делан дин лакхахь ду. Хьуна дезахь ца дезахь, хьо вала везаш ву. Хьуна лаахь ца лаахь, хьуна хьесап хир долуш ду. Хьуна лаахь ца лаахь, жожагӀате ю, ялсамане ю. Хьо мел чӀогӀа и динах уьттуш валахь, и дин дуьйцуш болу нахана хьо тӀекхета гӀерташ валахь. يا أيها الناس, хӀинца АллахӀа боху, Ӏазза ва Жалла. Хьажа, оцу мушрик наха буцкъа буьйцура, дӀахо хӀара къамел массаьрга ду аьлла схьаболчара. Массо а нахе ду хӀара къамел. Къуръан чохь а, يا أيها الناس аьлча, массо а бусалба нах, керста нах массаьрга деш къамел ду. يا أيها الذين آمنوا аьлча, хӀай иман диллина болу нах аьлча, иман диллина болу нах бу кхуьш. ТӀаккха, يا أيها الناس, хӀай нах. Дуьххьара кхузахь буьйцуш берш пайхамар заман чохь болу мушрик нах бу. ХӀара къемат даллалц ма ду хӀара, керста нах шорта ма бу. ضرب مثل. АллахӀа ша масал далийна шуна боху. فاستمعوا له. Дикка ладогӀалаш цуьнга. فاسمعوا ца аьлла, ладогӀалаш ца аьлла. استمع. سمع бу, хезна бохург ду, استمع дикка ладогӀа бохург ду. زيادة المبنى لزيادة المعنى олу цара. Ӏарбойн дешнашкахь элпаш тӀе мел кхийтта маьӀна сов долу церан. استمعوا، فاستمعوا. Аша ладогӀалаш, فاستمعوا له. Масал, дуьйна шайга Дала луш боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Шу оцу цӀушна Ӏибадат деш дуй? ХӀума хезаш йоцчул, хӀума гуш йоцчул, шаьш аша куьйгашца вовшах еччул, и хӀуманаш Ӏибадат деш дуй шу? Оцу цӀушна тӀехуьлуш нах байъа дагахь, дин дуьйцуш болу, Делан дин дуьйцуш болу нахана тӀекхета дагахь, уьш дӀахьакха дагахь, цара дуьхьал тӀемаш беш, оццул чӀогӀа дуьхьал дойла дуй шу? Шу жимма хьекъалца. Деле деана цхьа а къобал деш дац. Хьекъал мукъадийр ду шу, жимма шай хьекъалш метта дагӀийша боху цо. يا أيها الناس, хӀай нах. ضرب مثل فاستمعوا له. Цхьа масал ду шуна Дала ша далуш ду. Дика ладогӀийша цунна. إن الذين تدعون من دون الله. Баккъала аша кхойкхуш берг Деле а ца кхойкхуш. ХӀинца تدعون хӀунда олу? ДуӀа дар дарий? Дехар дац. Ӏибадатехь уггар коьртаниг дукхахьолахь Ӏибадат дехар тӀехь ма дай. Ламаз тӀехь лаьтташ: إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Я АллахӀ, нисве со, нисвехьа со нийса болчу некъа тӀе. Массо а дуӀа доьхуш бу, ша уггар дерг а الدعاء مخ العبادة аьлла деана. ДуӀа Ӏибадатан тӀум ю аьлла. الدعاء هو العبادة аьлла деана ду. ДуӀа иза Ӏибадат ду аьлла. Хьо кхойкхуш вуй? Цундела: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Маьждигаш, я Ӏибадат деш йолу меттигаш, я меженаш цхьаболчара, уьш ша АллахӀан бе. وأن المساجد, маьждигаш, сужуд деш йолу меттигаш АллахӀан ю шуна. فلا تدعوا مع الله أحدا. Оцу меттигашкахь АллахӀца нисса цхьаьнгге а ма кхайкхалаш боху, Деле бен ма кхайкхалаш. Цо бо тад уггар чӀогӀа дерг Ӏибадат тӀехь уггар коьртаниг дуӀа долу дела бо, فلا تدعوا, ма кхайкхалаш цигахь боху цара. Цундела боху цо: إن الذين تدعون من دون الله, аша кхойкхуш берг, Деле а ца кхойкхуш, кхечаьрга кхойкхуш дуй шу, оцу цӀушна Ӏибадат деш дуй шу, Ӏибадат деш бохург цаьрга кхойкхуш ду-кх шу. Цаьрга доьхуш ду-кх шу. Ӏибадат деш, Ӏибадат аьлча хӀун ду хьо? Я Дела хьехош ву хьо, я кхойкхуш ву хьо цунна. Иштта ма хуьлу хьан дукхахьолахь. Деле а ца кхойкхуш, цаьрга кхойкхуш ду-кх шу, дуй? Ӏибадат деш ду-кх шу. لن يخلقوا ذبابا. Цара моза а кхуллур бац хьуна цара, боху. Кхуллур бац хьуна цара, ولو اجتمعوا له, ша йолу и аша Ӏибадат деш йолу и хӀуманаш. Идолаш хуьлийла, я малх, я бутт, бен дац. Муьлхха аша, Аллахье ца кхойкхуш, кхечуьнга цхьа кхойкхуш дуй шу, Аллахьан бен дан йиш йоцуш долу хӀуманаш. لن يخلقوا ذبابا. Цара кхуллур бац хьуна моза а, ولو اجتمعوا له, ша берш вовшах а кхетта, и кхолла царна дагадагӀахь. Хьажал, юха боху цо: وإن يسلبهم الذباب شيئا. Оцу цӀушна юй, аша Ӏибадат деш йолу идолаш. Царна тӀехь цхьа хӀума ю-кх. Яам аша царна, яамаш йохкуш ма хилий цара царна хьалха, царна охьайохкуш, цу тӀе баьхкича. Царна тӀехь хила яам хуьлийла, я цу тӀехь хуьлийла цхьа хаза хьожа йохуш долу ӀатӀар хуьлийла, муьлха хӀума хуьлийла. Оцу мозо, тӀе беана, цу тӀера хӀума дӀайайдой цо? Яам йайдойла цо? Я цу тӀехь йолу хӀуъа ялахь, оцу идолшна тӀера чен хуьлийла, муьлхха хӀума цо дӀайайдой? لا يستنقذوه منه. Оцу цӀушна юй, оцу Ӏибадат деш йолу идолшна, церан ницкъ бац-кх оцу мозера, шен тӀера хьаэцна йолу хӀума, яам ялахь, муьлхха хӀума ялахь, цуьнгара юхаяккха. Юхаерзо ницкъ бац-кх. Оццул гӀийла хӀуманна Ӏибадат деш ду-кх шу. ضعف الطالب والمطلوب. Ма гӀорасиз, ма гӀийла ду-кх и толиб, и цӀушна юй, шен тӀера мозо хӀума дӀайайдинчу хенахь. Цуьнга цо дӀайайдина долу и хӀума юхаерзо ницкъ бац цаьргахь, гӀорасиз, гӀорасиз ю и хӀумаш. والمطلوب. Цара и лохуш болу, и моза буй, цуьнгара цо дӀайайдина хӀума хьаяккха. Иза ма гӀийла бу. Шу Ӏибадат деш долу цунна, шу а ма гӀийла ду, боху цо. Хьажа, оццул гӀийла хӀума ю иза. Шен тӀе моза, уггар гӀийла болу моза бабе тӀе а хиъна, тӀера хӀума дӀайайдича, шен тӀера дӀайайдина долу хӀума хьаяккха а ницкъ бац цаьргахь, боху. Я моза кхолла а ницкъ бац цаьргахь, боху. Ма гӀийла ю-кх аша Ӏибадат деш йолу и хӀумаш. Ма гӀийла ю-кх шен тӀе хиъна болу мозо дӀайайдина хӀума хьаяккха йиш йоцург. Ма гӀийла хӀуманаш, ма ледара хӀуманаш, цунна Ӏибадат деш берш, боху. Ма гӀийла дин ду шун дин, боху цо. Аллах иштта ма вац, массо а латта кхоьллина, стигланаш кхоьллина, цу юкъахь мел дерг кхоьллина, цара шадолу Ӏилма хууш, цара Ӏуналла деш, цаьрга хьожуш верг. И ма вара шен Ӏибадат хьакъ дерг. Дей буьйсий хуьйцуш верг. Де дахдеш, буьйса яцъеш. Буьйса яхъеш, де дацдеш. Хьала дийца ма дийцар цо. Стигла догӀа доуьйтий, рицкъ шун хьалуш верг. Оцу лаьттахь болу хӀора буьртигах лаьцна Ӏилма шегахь дерг, латӀиф верг, хабир верг. Цхьа патар охьадуьйш дац цунна Ӏилманца бен. Оцунна Ӏибадат ца деш, аша хӀунда оцу хуьйцуш ца вушал, аша шаьш гӀовш еччо куьйгаш царна, оцунна Ӏибадат хӀунда до аша? Аша хӀунда кхойкху цаьрга? Кхайкхича хезаш ма дац уьш. ХӀумма гуш ма яц уьш царна. ХӀунда до аша царна Ӏибадат? Ша Ӏибадат хьакъ дерг Аллах бен вац. И вац, шега деха хьакъ дерг иза бен вац. Ахьа дехча дала ницкъ кхочург иза бен вац. ما قدروا الله حق قدره. Мах ца хадийра Дела, Аллахьан хадо беш бу мах ца хадийра. Вазва, ма веззара ваз ца вази цара. Оцу хӀуьй ца вуш оцу гӀийла хӀуманашна Ӏибадат деш. ХӀумма хезаш йоцу, хӀумма гуш, хӀумма кхуллуш йоцу, моза а кхолла де доцуш йолу хӀуманашна. Оцу мозо шегара дӀайайдина йолу, шен тӀера дӀайайдина йолу яам юхаерзо де доцуш йолу оцу гӀийла хӀуманашна Ӏибадат деш болу нах, цаьрга кхойкхуш ду шу. Цаьргара гӀо лоху аша. Цаьргара рицкъ деза шуна. Царах кхоьру шу. Цара шайна тӀе бала дӀаайбан кхоьру шу. Аша Аллахьан хадо беш бу мах ца хадийра шуна аша. Вазва ма веззара ваз ца вазина шуна. И ма вара, бо, инналлах, чӀагӀдеш, инналлах, Аллах вара шуна къавий, лакъавий. Ницкъ чӀогӀаниг ма вара иза. Ал-Ӏазиз, массо а хӀуманна тӀехь шен ницкъ берг ма вара. Шен тӀехула цхьа ницкъ боцург ма вара. Цунна Ӏибадат дан ма дезара, цунна кхайкха ма дезара аша. Цуьнга бен кхайкха ма ца дезара аша, цунна бен Ӏибадат дан а ма ца дезара аша. Цуьнгара бен гӀо лаха а ма ца дезара аша. Цуьнан Ӏазапехь бен шу кхера ма ца дезара. الله يصطفي من الملائكة رسلا. Аллах ша хоржу шуна. Маликашех а геланчу хоржу ша, пайхамарш. ومن الناس, адамашех а геланчу хоржу ша. Ша хоржу шен маликаш юкъера, геланчу хоржу ша, пайхамар, пайхамар, посланник боху. Геланчу хоржу ша, шен пайхамаршна тӀе вахье дош ца тӀелелаш. Иштта, адамаш юкъера пайхамарш хоржу ша, шен вахье нахе дӀакхачо ша. Шен кара хӀуманаш ду уьш, баха. Шуна дина ша дика и ду шуна. Шен дош ду, ша бахкина ма пайхамарш бу. Кхин шу кхаьчча, цхьа а бух бац шуна. Иза бен дин дан а дац шуна. Шуна хетарш, шуна моьттарш, аша дайшкара шуна бух диснарг и дин дац шуна боху цо. إن الله سميع بصير. Баккъала а АллахӀан хӀора цӀе и оцу контекстаг хьаьжжина. Къавий, Ӏазиз вуйьйцу элар, ши цӀе хьахийра цо, маца хьахийра? Вуьш ницкъ бац, гӀорасиз ю уьш, гӀийла хӀумнаш ю уьш. Царна Ӏибадат хьакъ дац, Ӏибадат хьакъ дерг ша ву. ХӀунда ву? Ша къавий волу дела, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ. Шегахь бу ницкъ хӀуъа ма кхолла, моза кхоьллинарг ша ву, стигла, латта, юккъехь мел дерг кхоьллинарг ша ву, массо а хӀума шен карахь ду. Ал-Ӏазиз, шен ницкъ бу массо а хӀуманна тӀехула. Шен тӀехула цхьа ницкъ бан бац хьуна. Уьш бацар бу. Кхузахь го, الله يصطفي, ша хоржа, من الملائكة, маликашех геланча хоржа ша, ومن الناس, иштта адамаш юкъе пайхамарш хоржа ша. ХӀунда? إن الله, АллахӀ ву ша. АллахӀ, хӀунда аьлча нийса дац. إن الله, ша АллахӀ ша волу дела. إن الله سميع. Массо а хезаш ма ву. Аша мел дуьйцург, аша хьаьнга кхойкху. Аша цундела цунна ма хазийталаш и реза воцург. И реза верг бен ма хазийталаш цунна. Басир, массо а гуш дерг ву шуна. Аша де харцдеш долу айча го хьуна цунна. Аша хьарчош долу къинош го хьуна. Шун Ӏесалла, шун боьхалла го хьуна. Цунна ма гайта. АллахӀ реза воцург ма гайта. Къематдийнахь хьо цунна хьалха дӀахӀоьттича, хьо юьхьӀаьржа гӀоттур волу хӀума ма гайта боху цо. Хьо АллахӀ хьалха хьо дӀахӀоьттинчу хенахь хьо юьхьӀаьржа гӀоттур волу хӀума ма хазийталаш цунна. Ша дика хезаш ву хьуна, ас-Самиъ, ал-Басир, массо а хӀума гуш ву хьуна. ХӀара къамел массаьрга ду вайга. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. АллахӀ шадерг хаьа, ша бахкина ма пайхамарш барий, маликаш хуьлийла уьш, пайхамарш хуьлийла. Царна хьалха, уьш бахкале хьалха хилларг хаьа цунна, уьш баьхкачул тӀаьхьа хир дерг хаьа цунна, массо а хӀума дерг, Ӏилма дерг АллахӀ ву, къайле хууш верг АллахӀ бен вац. Массо а хӀума тӀехь Ӏилма дерг АллахӀ бен вац. Цуьнгахь ду кхоччуш Ӏилма. Пайхамаршкахь дац, цаьргахь дац, цо хаийтина доцург. АллахӀана и пайхамарш бахкале хьалха дерг хаьа, Адам тӀера дуьйна, АллахӀ ша дуьне кхоллале хьалха, 50 000 шарахь дуьйна хьалха Лавхьул-Махьфуз тӀехь мел хир долу хӀума дӀаяздина ма ду. Массо а хаьа, хаар цунна, дӀаяздина цунна. وما خلفهم. وإلى الله ترجع الأمور. Массо а хьолаш, массо а хӀуманаш дуй АллахӀ волчу доьрзур долуш ду шуна. Цигахь хила шун чаккхе. Ялсамани воьдург ялсамани гӀур ву, жоьжахате воьдург жоьжахате гӀур ву. Дуьне дӀадер ду. Вай ле ду. Кешнашкара хьалагӀовттар долуш ду, вайн хьесап дийр ду. Массо а хӀуманаш дуй АллахӀ волчу доьрзур долуш ду. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна. Кхеттачул тӀаьхьа кхунца Ӏамал яр лойла вайна. Вай дахар Къуръанца дӀанисдойла АллахӀа Ӏазза ва Жалла. ХӀара Къуръан доьшуш дахар лойла вайна, доьшуш далар лойла вайна. Къематдийнахь хӀара бахьана долуш ялсамани чу дохуьйтийла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Хаттарш далахь, ладугӀуш ву шуьца. Да хьарам хӀума лелош хилча, дин тӀехь гӀийла хилча, хӀун дан деза? ЧӀогӀа и дин тӀе верзийла лаар, доӀанашкахь дехарал сов. КӀант хӀун дан йиш ю цунна? КӀант хӀун дан йиш ю цунна, вай динца, вай Ӏадатца нийса хир долуш? بسم الله الرحمن الرحيم. Уггар, уггар дика ахь де дерг иза доӀа ду-кх. الدعاء سلاح المؤمن, бусалба стеган герз ду иза. Ахьа даггара доӀа дича, хьан доӀана АллахӀа жоп деллачул тӀаьхьа, ша долу хӀума дӀанисло-кх хьан. «ادعوني أستجب لكم», боху АллахӀа Ӏазза ва Жалла, деха соьга, ша жоп лур ду. «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب». Сан лайша хьоьга соьх лаьцна хаттахь, я Мухьаммад, со йистехь ву ала. Ӏумара олуш хилла, аса доӀа динчу хенахь, доӀан жоп хиларе ша сагатта ца до, Дала суна и доӀа дан дага тосий, и кхачаме ду шуна. Ахьа доӀа дича, я хьуна хӀинцца жоп ло, я цхьа хан яьлча жоп ло, я и бахьана долуш хьуна баланаш юхатуху, я къематден дуьту. Къематден вай массарна а хетар ду аьлла ду-кх, дуьнен чохь цхьанна доӀан жоп делла а ма даларца аьлла. Оццул чӀогӀа хьаштагӀа ду вай цигахь. Дуьнен чохь дерг, къематде дӀавахча, шадерг ловзар хетар ду вайна. Цундела ахьа даггара доӀан жоп луш йолу хан хуьлий, рузбан дийнахь тӀаьххьара сахьт, малхбуза ламаз бегаш хуьлий, оцу хенахь хуьлийла иза. Я салам далале, доӀан жоп луш йолу хан, фарз ламаз тӀехь хуьлийла иза. Фарз ламаз тӀехь Ӏарбойн мотт бен ца доӀа. Далахь: «رب اغفر لي ولوالدي، اللهم اهد والدي». Сан да нисве аьлча. Кхидерг. Ахьа доӀа дича, я тахӀажжуд де гӀеттина хуьлийла, я суннат ламаз тӀехь хуьлийла, ахьа цунна даггара доӀа дича, и нисве аьлла, цу доӀана жоп лур ду. Иштта Абу ХӀурайра, رضي الله عنه, чӀогӀа шен нанна сагатдеш хилла-кх иза, деана ду-кх. Цо доӀа динчул тӀаьхьа оццул чӀогӀа дуьхьал яьллера шена, доӀанаш деш, доӀанаш деш, кхин ца соцуш, цхьана дийнахь карийра цунна иза, ислам дин дог хьаделладелла. Иштта Абу Бакр Сиддикъан да, шен дена чӀогӀа сагатдеш хиллера цо аьлла. Цу хьокъехь иштта деана ду. Цундела доӀа уггар дика ду. ТӀаккха шолгӀа, хаза хьехар. Цхьа оьгӀаз а ца оьхуш, меллаша. ИбрахӀим-пайхамар шен дена доӀа мо дина, мо кхайкхина. Цуьнан да цӀуш еш, идолаш еш, нахана юхкуш хилла-кх Азар. «يا أبت لا تعبد الشيطان». ХӀей сан да. «Абати» аьлча цхьа кӀаддеш олуш ду иза Ӏарбоша. «ХӀей сан да». Цхьа хьош олуш хилла олуш ду цара. «يا أبي» аьлча сан да хир дара, «يا أبت» аьлча муха хир дара? «ХӀей сан дукха везаш волу сан да» бохург санна. «لا تعبد الشيطان», ма де Ӏибадат шайтӀан. «يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني». «يا أبت», хьоьгахь доцуш долу, хьоьга ца кхаьчна долу Ӏилма кхаьчна соьга. Дала ма, иштта ма боху, хӀара дехьа бохуш. Цхьа хаза, хьо цунна жим-жим, жим-жим. Цхьа хаза кӀеда, ахьа кхайкхачарна иза. Аллахь Къуръан чу: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة», ма ву, ахьа Делан дине кхайкха, хьикма, мудра. Массо а хӀума шен-шен дила дезача чу дуллуш. «والموعظة الحسنة», хаза хьехарш царна. Ахьа цунна цхьа Ӏоттар йийр йолча агӀор бац беза ахьа цунна хьехам. Ахьа аьлча хенахьа, дӀавалахь суна, хьо дуьнен чу вале дуьйна, ша дика хууш ву хьуна ша, дукха гина ву хьуна шена, тхуна ма хуьлий баккхийчарна шена хьехар дешан ца деза, царах кхета мегар ду. Иштта ца деш цхьа агӀор, хуьлий ахьа чохь цхьа хьехам хьалатта бохура. Я цхьа динах пайда долу хӀума. Иштта книга тӀехь цхьа хӀума гина, хьо муха кхета хьунах. ХӀара иштта дешнера аьлла, цу книга йоьшуьйтура ахьа цунга. Я цо ладугӀуш волу, цо лоруш волу, цо воккха волу шун деваша хуьлийла, шун деда хуьлийла, я дешича хуьлийла, цуьнгахула аьлла. Иштта ахьа бахьанаш лелийчарна, хьо соццазечарна, Дала мукъалахь нислур ву, нис ца лой, хьо хьайн тӀехь декхар дӀа ваьлла. Вайга, вайна везарш нисбалур бац. Аллахь нисбар бу уьш. «إنك لا تهدي من أحببت», аьлла-кх пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа везарг нис ца во, «ولكن الله يهدي من يشاء». Амма Аллахь ша нисво шен лууш верг. Вайгахь дерг хӀидаяту тавфикъ вайгахь дац. Стаг нийса некъа тӀе ваккха вайгахь дац. Вайгахь ва хӀидаяту ал-иршад ва далала. Стаг нисво йиш ю вай. Пайхамарга: «فما عليك إلا البلاغ», хьо дӀакхачар дар бен дац хьуна тӀехь. Жим-жим дӀакхача де, доӀанаш де, хьан дена тӀе сагӀа а дала мегар ду, кхидерг дала мегар ду, Дала мукъалахь гӀуллакх хир ду хьуна. Амма веза а ма ве, цкъа а нислур вац, дог а ма дилла. والله تعالى أعلم وأحكم. Берашна луш долу ахчанца хене йолуш ю со. И ахчанах хӀун деш ду бохуш, жоьпе ийзош ю со цӀийнан дас. И стенах доьхкина аса шега дӀадийцича а, пуьчаш буьттуш ю боху со. И ша чувоьллина ву, аса хӀун дан деза те? Хьо аса ахчанца хене йолуш елахь, цунах кхета ма деза, цунна кхидӀа ша чохь волуш, шайга хьо кхобуш йоций. ТӀаккха хӀун даккхий ахчанаш ду уьш? Цу ахчанца хьо хене яьлла, доккха хӀума а долуш дара-кх. Делахь а, ахьа мича доьхкина, цу бахахь, хӀара а эцна, хӀара а эцна, хӀара а эцна, цунна цхьа бухгалтере вистийна хӀума дац. Чохь волуш ву, коьрта чохь тайп-тайпа шайтӀа васвас деш хир ду, кхидерг а ду. Делахь а, аса ахчанах дукха нах хене бовлур бац, вай массарна хаьа иза. Цундела собаре хуьлуш, и чохь вуй хууш, собаре хуьлуш, чекхъяла хьажа. ТӀаккха шайн хуьлийла аса кӀентан нана, марнана, хьан марнана хуьлу, иза йист хилийта, кхидерг хилийта, царна билгал дича, хӀара а ди иштта Ӏаш ю со, хӀара бийса вегахь кхин таро яц, хӀара кхин даккхий ахчанаш дац, аса кхунна хӀун дийр ду? Тхо хене долуш, тхо хьан долуш, хӀара бен ахча ца луш, окхи мича хьу ду, окхи ми хӀун дийр ду аьлла, билгал дича хӀума дац. Мухли иза хьо кхаба езаш ма варий? Хьо кхаба езаш, кхаба луш и вацахь, ацунца хьо хене яьлча, хастам бан безар аьлла хета суна. والله تعالى أعلم وأحكم. Дала къиношна гечдар дехча, гечдой къиношна, астагъфируллахӀ аьлча? Дера ша цу гудам боху, «ادعوني أستجب لكم» аьлла. Хьажалахь, деха шега, жоп лур ду шуна. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». Ахьа ала, я Мухьаммад, сан лайшка, шайн догӀмашна зен дина болу, къинош хьаштара царна. «لا تقنطوا من رحمة الله». Делан къинхетамах дог ма дуьллийла цара. ХӀунда? «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Ша волу Дела, Аллахь массо а къиношна гечдеш. Ахьа тоба динчул тӀаьхьа геч ца деш къа дан дац. Даггара тоба динчул тӀаьхьа. Аллахь Ӏазза ва Джалла боху, сан лайна къа хьарчича, цо юха тоба дахь. Юха къа хьарчича, юха тоба дахь, юха къа хьарчича, юха тоба дахь. Цо тоба мел ду гечдийр ду ша. ХӀунда дийр ду? لأنه يعرف أن له ربا يغفر له. ХӀунда аьлча цунна хаьа Дела. Шен Дела вуй, ша къа хьарчича шен къин гечдеш. Хьо вуй, и вуй, шен Дела гечдеш вуй, цунна хаьа, ца хаьа, хӀара дуьйхьар ма дацарий цо. غفور رحيم. ГӀафур ву ша, къиношна гечдеш ву ша. Рахьим, къинхетаме ву ша. Тавваб ву ша. Тоба дечун тоба къобалдеш ву ша. Цундела гечдеш ву АллахӀ, къинхетаме ву цо ша, аьлла Къуръан чохь дукха меттигашкахь. والله تعالى أعلم وأحكم. Стаго зуда яло нах бахийтича, и нах бахийтина хилча, йоӀ реза а йолуш, тӀаккха йоӀа дас шариӀатан бакъо йоцуш отказ дича, иштта хӀуманна муха хьукм ду, АллахӀ реза хила? Цигахьа ацу нах бахатанчун, цуна динана я гӀиллакхана ала хӀума дацахь, и ши бахьана доцуш, кхин бахьана доцуша юха ма тоха аьлла деана ду. Дала Ӏелам наха цо цӀа дича иштта хӀума дой цо, цӀа дича муӀдил олу цунах. Маре ца йогӀуч вега, зала юхадеттачуьг ца хуьлу иза, цӀа цо юхатоьхча. Масалан, цунна бакъо ю аца динца, аца кӀант, я аца гергарчане хуьлийла церан динца я гӀиллакхца, церан цхьа иш бахьана долуш цо, и резочу хӀума делахь юхатоха бакъо ю цунна. И бахьана а доцуш цо юхатоьхний, цӀа цо юхатоьхнийра аьлла, иза вали волчу дӀавоккхуш вац шарӀанга. Ӏелам нах шозза, цӀа а дина, шозза цо дой иштта хӀума, тӀаккха къеданга доккхур ду. Юьртара имамиг даккха, кхечунга даьккхина, хьажал, кхо иштта, иштта ду, хӀума аьлла юхатухуш ду. ЦӀа а дина, кхо иштта шолгӀа дина аьлла. Иштта цо деш валахь, цхьацца нах хуьлу иза, юьхь хӀуъа маре яхийта ца лууш хуьлу или, я цунна цхьа чӀогӀа таро йинаш бе, таро йолу нах лоьхуш хуьлу или, я цхьа связь йолу нах лоьху, тайп-тайпана хуьлу нах даха. ЦӀа шозза цо и хӀума дой, цӀа дича хӀума ала йиш яц цуьнга, шозза цо иштта хӀума динехьа, тӀаккха и дагӀо ша шакъ даккха лууш лахь, и дешна стагиг даьккхина, къеданга даьккхина, цо бахьана дуй хьожа, хьожий, реза ву хьожий, илла била реза вуш вацахь, и къедо ягӀиттиш ю. Амма ша-ша, сама ацци баьччина, мега дац лелаш, цхьа хӀума долуш ша, вали тӀогӀал вахатани, дӀаваьккхани, таквир дини бохуш, тӀе ша, иза мега дац, доккха зулам ду иза. والله أعلم. Со Ӏилма долуш вац, динан луьш, вай пайхамаран луьш нах гича, ас хӀун дан деза? Хьо цара уллехь вала хьоьга сацлуш балахьама, сацбийр бу ахь, сацлуш баца хьалагӀаьттина дӀавоьсаг ладогӀа мегар дац. أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها, шуна хезча, Делан аятчица кестнал деш, харц деш уьш, цара кхаьчкира, فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Цаьрца охьа ма ховшалаш, и къамел цара хийццалц боху АллахӀа. إنكم إذا مثلهم. Шу царна йисте Ӏа хьош царах тера догӀу. Тахана, вогӀар цхьа, цхьа хӀу, ца вушал, цхьа нах, цхьа динна, пайхамар луьш, кхеча луьш, нах ву, цу чу кхочу цаьрга ладугӀуш ву, хьан шарӀанга бакъо яц цу чу ваьлла цаьрга ладугӀу. Хьоьга цаьрга, цаьрца охьа ма хаа аьлла, хьоьга цаьрга ла ма дугӀу аьлла, цаьрга къамел хийццалц. Хьан бакъо яц и. Ваха хойт, хойшина Ӏа, Делан дош амр дуй, ваха ма хаалахь цаьрга. Цаьрга къамел хийццалц, цаьрга ла ма дугӀалахь боху маьӀна ду иза. Ваха хин ла а дуьгӀана, ю хьан дагана чу цхьа цамгарца цхьа шеко кхуссий, хьо ву бехке. Хьан бакъо яцара цаьрга ваха хаа. Цаьрга ладугӀа а бакъо яцара. Муххале а хьо Ӏилма дацахь. Царна, цаьрца къовсий, цаьрга харца юхатухий бе, иштта бе мегаш дац. Дукха тӀех цаьрца къийса вала шарӀо магийна дац. Билггал хӀара, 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 билггал дуьхьа ила кхечу бацахь, فالله يحكم بيننا وبينكم يوم القيامة. АллахӀ вайна юкъахь хьукам дийр ду, Ӏадвит беш нах бу. Цаьрца охьахаа мегар дац, цаьрга ладегӀа а мегар дац. والله تعالى أعلم وأحكم. КӀанта зуда ялийча, доттагӀаш оцу стагана ца луушехь, и волччехь буьйса яккхарх лаций дийца. Юха ала хаттар. Цхьана стага зуда ялийча, накъостий дӀа а ца боьлхуш, оцу ялийначу дийнахь, оцу стагана ца луушехь, и волччехь буьйсанаш йохуш хан яйара, и шен чу ца вогӀуьйтуш. Цуьнах лаций дийца. АллахӀу мустаӀан. Иза уггар цхьа сахьа, цхьа ирча наха лелош долу мишах ду иза. И Ӏадатех дац, и динех дац, иштта хӀуманаш ледар. Ас нахана зе деш. Динехь дерг хӀун ду? Зудаьллий тойне вахар. Тойне ваханчий кхайкхар. Той дӀадаьллий, хӀора шен чу вогӀу везаш ву. Ваха хена, там, и нус хьийзош, и ялийна верг хьийзош, цу чу ваха а кхушан, буьйсанна юкъахь чайнаш муьйла бохий. Иза я дино а магуш дац иза, я Ӏадатехь гӀиллакх долчара лелаш хӀуманаш дац уьш. Оьзда боцуш болу наха лелаш долу хӀуманаш ду уьш. Шайгахь гӀиллакх доцуш болу наха лелаш бу иза. Яхь йолчу наха цӀаллиг цӀа нехан чу а вахана, нехан чохь вахина Ӏийра а вац оццул хан ялат, буьйса юкъа яххалц, цхьана дийнахь, шина дийнахь, кхаа дийнахь. Мегар дац шуна, чӀогӀа ирча гӀиллакх ду шуна иза. Иза вайн ма вац, Ӏадатта хьадеана бо бакъ дац иза. ЦӀаллиг цӀа ца хилла вайн баккхий нах иштта оьзда боцуш. И вайн иштта оьзда боцуш гӀиллакх вайн Ӏамина дац. Ӏадатта бу. Ца хаьа иза цхьацца кегийча наха цхьа заман чохь лелийна долу хӀуманаш лелийнера бохуш, Ӏадатта нана юкъа даьржина дара бохуш. Дац, Ӏадат цунах ца олу. Ӏадат бохург ду шаръан дуьхьал догӀуш доцург ду. Нана юкъа хаза долу гӀиллакх ду. Цу юкъа догӀуш дац, иза ирча гӀиллакхаш юкъа догӀуш ду. Иза фасикъ наха, Ӏеса наха лелийна долу хӀуманаш ду уьш. Цундела мегар дац стагана чу а вахана, чу а хиъна, хан яккха нах хьийзабар. Валлаху та'ала а'лам ва ахкам. Ламаз тӀехь нохчийн маттахь доӀа дан мегий? Ламаз, фарз ламаз тӀехь, фарз ламаз деш валахьа, цу тӀехьа дукхах болу Ӏелам наха фарз ламаз тӀехьа Ӏарбо маттахь бен ма де олу доӀа. Суннат ламаз тӀехьа, суннат ламаз тӀехьа хьайн маттахь дан мегаш ду, цхьа ламазан новкъарло хуьлуш яц. Хаза хьан фарз ламаз дӀа а деза дай. Хьалхара тӀехьа суннаташ ма ду, суннат ламаз тӀехьа суджудехь хуьлийла, салам далле хуьлийла, шорта хьайн нохчийн маттахь доӀа де ду-кх, хьайн Деле хастор ву-кх. Иза дезаш ду. Фарз ламаз тӀехь ма де. Валлаху та'ала а'лам ва ахкам. Беран тахӀаджуд ламаз дан магийний, масала, цунна 15 шо далахь? 15 шо далахь, воккха стаг ма ву иза. Дера, мегар ду дера. Цунна 15 шо далахь, цунна ша долу шаръангахь мел долу, шаръо тӀе мел дехкина тӀедогӀуш ма ду цунна, ламаз дерг, марха дерг, массо а хӀума, ахча далахь, закат дар, хьаж дан таро ялахь хьаж дан, массо а тӀедогӀуш ма ду 15 шо даьлла стаг. ТахӀаджуд а суннат ду дича. Ял ю цунна, ца дича цунна къа а дац. Валлаху та'ала а'лам. Если человек может вернуться на родину, но остаётся в Европе из-за денег, а дети растут там, будет ли за это спрос перед Аллахом? Джазакаллаху хайран. Будет. ХӀунда аьлча, мегаш дац керстанан юкъе дӀа а вахана Ӏа, цхьа а на постоянной основе цига дӀа а вахана Ӏа, шаръо, Ӏелам наха мага ца до. Воьдуш валахь цхьа бехкамаш хӀиттабо цара. Хьо хуьлийла цхьа лечени вахана хьо, я цхьа рицкъ даккха вахана хьо, я цхьа Ӏилма Ӏамо вахана хьо, цхьа хӀума чекхдаккха вахана хьо. Амма на всю жизнь дӀа а вахана цига Ӏийр ву аьлла, Ӏелам наха магош дац. أنا بريء ممن أقام بين ظهراني المشركين. Со гена ву керстанан юкъе ваха а хиъна, мушрик нахана юкъе ваха а хиъна Ӏаш волу. Хьо цига дӀа а вахана, хьо хьан доьзал эцна дӀавахана хьо. Царна ахь чохь хӀуъа дийцарх, уьш школе бала безий, ахь ма лол уьш школе. Садике ма лол ахь, школе ма лол ахь. Уьш сарралц керстанех кхиош бу. Цул тӀаьхьа хьо балхахь ву. Хьо чу веанчул шу вовшах дистхилцар дӀадуьйш шу. Иштта бераш кхиадо. Кхана и бер галдаьлча, цунна дин галдалахь, цунна дегӀан лаамаш галбалахь, кхидерг галдалахь, хьо жоьпе ву ву баха. Цул тӀаьхьа и керстан а боцу, цул тӀаьхьа дӀа мел йоьдуш йолу тӀаьхье юй, и керста йолуш дӀагӀахь, хьо шаръангахь жоп доьхур ву. Ахь ву бигна уьш цига, ахь бигна уьш цига дӀа. Керстанан юкъахь доьзал кхиабо мегаш дац. Тем более тахана хьажа цига, тахана Европехь мел боьха бу уьш. Цара тӀаьхьа а бовлу, и бераш хьадаккха бахьанаш лоьхуш лелаш ма бу уьш. Вай ца дуьйцучу цхьа ца ваьлла, цхьа ца вахана йиш йолу цига бу тайп-тайпана хьолаш. Вай цига ахь укхул хаттар луш дерг хӀун ду, там, в поисках лучшей жизни эр ду-кх вахана керстанан юкъа ван муха. Хьо ризкъ даккха вахана, хьо доьзал цӀа хьабитий, хьайн махка, хьайн нохча чохь битий, хьайн ризкъа доккхуш цӀа кхоьхьуш, Ӏуналла де. Шайн къоман юкъахь хир бу, гӀиллакх хир ду, Ӏадат хир ду, бусалба хир бу, хьоьга цхьамма бер хьа а доккхур дац, хӀума дийр дац. Вахана уггар цара, цхьа уггар Ӏеса болу нахана юкъа бераш дӀа а дигна, школаш, садикаш церан бераш дӀа а делла, школаш дӀа а делла, и бераш талла дойтуш. Суна дукха случайш ю-кх, суна накъостий бу-кх сан дуьйцур мел ю. Цигахь хилла случайш цара соьга дуьйцу, къаьхьа де ду-кх иза. Мегар дац, магни мегар дац, цигахь бераш эцац, керстанан юкъахь. البيئة مؤثرة олу Ӏелам наха. Окружающая среда ю, цо чӀогӀа Ӏаткъам бо. Ахь мел чӀогӀа чу веача, ахь дин дийцахь, хьо дийцахь, хьо царна хьагуш дерг кхин ду. Хьоьгахь хьайн бераш тӀехь урхалла дац, цо дагӀа-дагӀана, дас суна дов динера, дас суна чов йинера аьлча, бер хьадаккха кийча Ӏаш бу уьш. Хьоьгара бер хьа а даьккхина, цу тӀе ваха ца везахь. Керстанан хьан бер дӀаделла, тӀаккха вегӀа мо вегӀаро цул тӀаьхьа. Чура доккха хила бераш ара а довла дӀадахьа меттигаш, йоӀ дӀаяхьа меттиг бу, кӀант дӀавахьа меттиг бу, цул тӀаьхьа хьан кара, урхаш хьан кара яц церан. Ӏедал кара ду цигахь шадерг. Мегар дац, والله تعالى أعلم وأحكم. Да цӀахь вочу 2 бутт, 3 бутт болу кӀант 7 шо кхаьчча, и ламаз тӀеверзо сайга хаттар шен жоп доьхур дуй хууш, и бераш Ӏамош хилча, муха Ӏамо деза ша, эцу Ӏамал я цунна? Жим-жим, 7 шо кхаьчча, цунна Ӏамаде, 7 шо кхаьчча дуьйна Ӏамабе уьш, 10 шо кхаьчча тоха тухуш дайта цара ца дахь аьлла деана ду. Хьайн дуьххьара Ӏайха ламаз деш хьайн царна дӀахӀотто ахь. Иштта дӀа а хӀоттавой. КӀант валахь, иза хьала а ваккхий. Иштта ламаз дан деза. Фатихьат Ӏамадо ахь цунна. Эттахьаг Ӏамадо ахь цунна. Кхидерг жим-жим, сразу цхьана дийнахь шадерг Ӏамадан а ца гӀерташ. Жим-жим, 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 цунна кӀорда а ца дойтуш. ТӀаккха цуьнга дуьйцуш, ламаз дан деза, вай бусалба хилар, Дала вай кхоьллина хилар дуьйцуш. Иза вай массеран проблема ю, чохь берашка дин ца дийцар. ТӀаккха дӀа буьйсанна дӀадешале цхьа хуьлийла, цхьа динан, цхьа книга йоьшур ахь цунна. Я ахь цхьа дин, цхьа хуьлийла, цхьа пайда долу цхьа хӀума хьалатайора ахь цунна, цхьа хьехам латабора ахь цунна, цхьа кхидерг хуьлийла, тайпа цхьа мультфильм латайора ахь цунна, цхьа дин дуьйцуш, пайхамарш буьйцуш хуьлийла, тайп-тайпана дукхуш. Иштта жим-жим болх ца бича бер бац вай. Ламаз вайга Ӏамаде аьлла цунна, и дин дезадалийта деза цунна, и марздалийта деза. Уггар чӀогӀа дика ду, ахь чохь деш гайта деза цунна. Уггар дика масал дас-нанас гайтар хӀун ду, чохь ламаз деш гайтар. Цундела ма ду, суннаташ, хьалхарниш, тӀаьхьарниш чохь деш хилла пайхамар, алейхиссалату вассалам. ХӀунда вай умматан Ӏамош чохь ахьа, «ولا تجعلوا بيوتكم قبورا», аьлла. Шайн хӀусамаш кешнаш ца ма ейша, чохь бийшина Ӏохкуш бен чу а ца воьдуш. Ламаз хьалха-тӀаьхьа суннат дуӀа, духьа дуӀа, буьйсанна витар дуӀа, тахӀажжуд дуӀа. Хьан доьзал, хьан чохь ламаз деш гуш хилча, цара хьоьгара масал оьцу. Уггар дика масал и ду. والله تعالى أعلم. Тоба нийса муха дан деза? Тобица догӀуш, Къуръан юккъера сих-сиха хӀу сураш деша деза? Хьан тоба тӀеэца хӀу доӀа, хьуна жоп далийта, Аллахьан дукха везначарах хилийта хӀу лело деза? Тоба дечу хенахь дуьххьара даг чохь, дуьххьара и къа Ӏадуьтахь, шолгӀа даггара цунна къа дохко волахь, кхозлагӀа и къа цӀа кхин ца дан нийят хуьлахь, и кхо бехк бу хьан тобан. Цул тӀаьхьа хьоьгара иза, и далахь хьан тоба галдолий? Ца долу. Аса хӀокхуьнца къинош хьаьчча хьан ве тоба дина ас? Юха цул тӀаьхьа ас къа хьарчийна тоба гал ца долу, хӀара къиношна Дала мукъа гечдина дуьхьа. ХӀара керлачарна юха тоба до ахь. Цул тӀаьхьа къа далахь, хьан من شروط التوبة дац бацара الوقوع في الذنب. Хьоьгара гӀала хьан тобан бехкамех, условех дац хьоьгара кхин къа ца далар. Къа дала йиш ю тоба дича. Ас тоба дича юха ас къа хьарчадо ас олий, парт ма вала боху. Къа мел хьарчо тоба де, дохко вала. Иза ду-кх цигахь лууш дерг. ХӀара ду аьлла деша сураш аьлла хӀума дац деана, والله أعلم. ХӀусамненах куьйгах кхаьчча ламаз карардолий, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца дохийтар олуш хезира суна. Хьажал дуьххьара и карардолу аьлла долу, и Ӏеламнах карардолий, ца долий аьлла долу, Ӏел и хаттара асхьабашкара дуьйна къовсам болуш хаттар ду. الخلاف فيه قوي وقديم. Хилапло, разногласи чӀогӀа ю, дукха шира а ю. Къуръан чу аят ду, Маида сура чохь. «وإذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين». ТӀаккха хьадохуш, «أو لامستم النساء», аьлла, шу зудашех кхаьчча хенахь. Зудашех кхаьчча хенахь ламаз духа а боху. Зудашех кхаьчча хенахь боху хӀун ду? Зудашех кхаьчча хенахь боху ши маьӀна ду. Прямой маьӀна, иштта кхетар боху ду. Иштта кхетта цхьаболу Ӏеламнах. ШолгӀа маьӀна юкъаметтиг йинчу хенахь боху маьӀна ду. Ибн Ӏаббас иштта маьӀна даьккхина цунах. Ӏумарс, Ӏабдулла ибн МасӀудс, ибн Ӏумарс цара гӀамаз тум хьакхвелча богу ду аьлла. Ибн Ӏаббас, Абу Бакарс цара юкъаметтиг аьлла деана ду. ТӀаккха шолгӀа хьадисаш. Хьадисаш цу хьокъехь деана ду. Уггар чӀогӀа цара далош дерг хӀун ду? Ӏайшас далийна хьадис. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнанашех цхьаьний бат йоккхий, ламазе воьдура аьлла. Ламазе воьдура аьлла. ТӀаккха хьо хила тарлу бакъ аьлла, Ӏурвас аьлча хенахь елаелла баха Ӏайшат. И хьадис, во-первых, бух болуш дуй, дац аьлла, Ӏеламнехан къовсам бу. ШафиӀис: «إن صح الحديث فالمصير إليه», аьлла дала. И хьадис бух болуш далахь, цо богу дан деза аьлла. «فيه إشارة إلى ضعف», олу цара. Иза цигахь, иза гӀийла хилар ишара ю цигахь олий. Хьадис бух болуш далахьара цо богу дийр дара ша аьлла. И хилча а тоьуш дац, хьадис бух болуш хилча а тоьуш дац. Сарихь дуй и, нисс вайн лууш долу, вайн хаттарийн нисс тӀе нисвеш дуй аьлча, дац боху цара. Цигахьа ихтимал ю баха. Цо оббоьккхучу хенахь цо чӀор тӀе яьккхинера аьлла, коьрта тӀе аьлла ма аьллий цо цигахь. Цо иза чӀор меш тӀе яьккхиний, ца яьккхиний, химар тӀе яьккхиний, ца яьккхиний билгалдина дац цигахь. Деккъа чӀор цо хьалаьццийра аьлла, хьадисо ца гайтина боху цара. Цундела хазахетачу Ӏеламнаха хьадис пайхамарс догӀуш ма ца хилла, и пайхамарс догӀуш ма ца хилла бохуш долу, ца хиллехьара, цу тӀехь сецца далахьара, разногласие хир а ма яц цигахь. Цара боху, إذا طرأ, правил ю цара, إذا طرأ على النص الاحتمال بطل الاستدلال به баха цара. Къуръан аят хуьлийла, пайхамар хьадис хуьлийла, цу тӀе цхьа вероятность, иштта хила мегаш хуьлий, тӀаккха цунна далил лацар галдолу цигахь боху цо. Мичахь ду шена далил баха ШафиӀи мазхабехь болчара кхечара, цу цӀокан тӀе хьакха а луш, цу объяьккхира аьлла. Коьрта тӀе яьккхина, коьртахь меш ю, меш тӀе объяьккхича вай ца боху духу. Бесни тӀе яьккхина аьлла, нисс бесни тӀе яьккхина аьлла деънийца а ца деъна баха. Кхин цхьа хьадис ду. Ламаз дечу хенахь пайхамар саллаллаху алейхи ва саллям сужуде воьдура иза. Ша сужуде вешан шен хӀусам жима яра тхан. Къовза йора цара, ша когаш дӀахила бора, тӀаккха сужуде воьдура баха. Иза цигахь боху цунна тӀехь бедар хила йиш йолуш баха. Берзан ког тӀе цо къовзора аьлла мичахь деана ду. Кхин цхьа хьадис ду. Пайхамар саллаллаху алейхи ва саллям буьйсанна йистехь ца карийча кхийра хьалаиккхира ша цхьа ванна меттехь. Ши ког лецира, ши ког тӀе куьг дилира ша. Настарш ког бахь лецира. Сужудехь карийра шена, يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ТӀаккха иза даьлла цара. ДогӀуш ца хилар. Вукхо баха иза берзан цунна ши ког лаьцна аьлла цигахь дац. Ламаз деш волу стаг берзан дӀа ма ца гӀоттий. Эха коч ю, эха дохар хилла цунна тӀе хьалелуш. Берзан цу беккъачу кога чӀорах хьакхеллера ша ца боху цо. Цу тӀе хьал дуьйна къуьш хьадогӀуш ду иза, цундела хьо дукха дахарш, хьо волчу махкахь долу мазхаб леладе атта. Цхьа бутт Ӏелам валахь, цхьа кӀорга кега дина, далилаш хьажан, дехьа а хьажан, цхьа хӀара, цхьа чӀогӀа хьуна хетахь, цхьа хӀума хьаэцций, لا غبار عليك, хьоьга хӀума ала йиш яц. Амма Ӏилманаш боцу набой хьо волчу махкахь долу мазхаб лелийча, иза маьрша ду олу цара, والله أعلم. Къуръан деш велча, цхьана кӀади далахь, гата далахь, цу юкъа а хьаьрчина вахь дила дезий? Дезачу дика хир ду-кх иза, лерам бар ду-кх иза. مرفوعة مطهرة, хьалаайдина ду и, цӀандина ду иза. Цундела, «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب», Аллах боху де. Делан динца хоттал долу мел хӀуманаш, Делан дин белхаш базбар дуй, даг чохь Делах кхерар ду, боху Аллах Азза ва Джалла. Цундела баккхий нах хьал цӀена леладора иза. ДӀасакхуьссура. ХӀуманаш цхьа хьоькхура, лерам бора Къуръан, динан лерам бора, кӀезиг бен хууш долу цуьнца Ӏамал хьовсара. Цундела иза хьо Делах кхераш хила билгало ду-кх. Обязательно цу юкъе дила деза бохург дац и, шарӀо хьуна тӀе ца диллина иза. Иштта дӀадила мегий чохь, иштта дӀадила мегий, стол тӀе мега. Когаш лахахь а ма латта деза, лакхахь. Ваха и паргӀато. ДӀатаьӀна деша мега, мега. Делахь гӀолехь дерг, хазахь дерг, Къуръан царна лерам хилар. Хаза къилбат дӀа а вирзина, Къуръан доьшуш ламаз эцна. Хаза хьала айдина иза. Хаза дешар, иза уггар гӀолехь дерг, хаза дерг ду. Хьо деш ваьлчул тӀаьхьа хаза юкъе дӀадиллар, иза Къуръанца лерам бар ду. Делан динца, Делан дин белхаш царна лерам бар ду. Иза Делах кхерар ду. والله تعالى أعلم. وهكذا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك.